བང་སེ་གུ་ཏུ་སེ་དེ་ཐོ་ཅོ་སོ། དེ་ནས་དེ་རིང་མེད་ན་ཡང་ཇག་ཏང་ཇག་ན་ལེ་གོ་མེ་ཇག་བང་སེ་དེ་ཡང་ཇག་སེ་ཕེ་ཡང་། སྐྱོད་པ་ད་ལྟ་ཉེ་ཞ་ང་དང་དག་ས་ཆོ་འཕྲུལ་ཟླ་བ་ནང་། ཆོ་འཕྲུལ་ཟླ་བའི་ནང་ཚེས་པ་1་ནས་15་ཚུག་པ་འབུམ་འགྱུར་དང་། དགེ་བ་འབུམ་འགྱུར། མ་ཎི་གཅིག་བཏོན་ན་འབུམ་འགྱུར། ལག་གཅིག་གི་ཕན་ཡོན། ཕྱག་རྡོག་པོ་གཅིག་ཕུལ་ན་དེ་ནས་ཕྱག་འབུམ་ཕུལ་བའི་ཕན་ཡོན། སྐྱོད་པ་འོ་དོ་ཁེ་རེ་ན་དུས་ཆེན་བརྗོད། དུས་བཟང་ལ་བརྒྱད་འགྱུར། དུས་ཆེན་ལ་ཁེ་རེ་ན་འབུམ་འགྱུར། ཟླ་འཛིན་ལ་བྱེ་བ་བདུན་འགྱུར། ཉི་འཛིན་ལ་བྱེ་བ་འབུམ་འགྱུར་མ་ཆག་པ། འོ་ཟོ་འགྱུར་ཆེན་མོ་ཡོད། སྐྱོད་པ་ད་ང་དང་བསམ་པ་དང་པོ་ཨེ་ནེ་དང་པོ་མ་ད་སེམས་པོ་རྒྱལ་ལ་ཅོ་དགོས་ཅ་ན། སེམས་པོ་རྒྱལ་ལ་ཅོ་སེ་ང་དང་མ་ཉོན་མོངས་པ་ན་འདྲེས་མ་བཅུག་པ། འདོད་ཆགས་ཞེ་སྡང་གཏི་མུག་ང་རྒྱལ་ཕྲག་དོག་སྟེ་ཉོན་མོངས་པ་ན་འདྲེས་མ་བཅུག་པ། སེམས་པོ་མལ་མ་ལ་བོ་ལ་ཆོས་སྒྲུབ་པས་ན། ཆོས་ཡང་དག་པར་སྒྲུབ་ཅན་ལ། ཉོན་མོངས་པ་ན་འདྲེས་སེ་འདྲེས་སེ་ང་དང་ཆོས་སྤྱོད་ན་དཔེར་ན་ཁར་ཇི་ཞིམ་པོའི་དཔེ་ན་དུག་འདྲེས་པ་ཙོགས་ཤིག་ཡིན་ནོག། དུག་འདྲེས་ན་ཁར་ཇི་གང་མ་རྩོག་པོ་འགྱུར་ཅན་ལ། འོ་དེ་ཙོགས་ལ་ཆོས་སྤང་དུ་ནས་སྒྲུབ་བྱ་ལ་ང་དང་བར་ཆད་དང་སྐྱོད་པ་སང་། དེ་ནས་འོ་ཟུག་ག་ཁེ་རེ་ན་ཉོན་མོངས་པ་ན་འདྲེས་མ་ཆུག་པ་དེ་ནས་སེམས་བསྐྱེད་རྒྱལ་ལ་ཅོ་བ་ཞིག་ནས། སྐྱབས་འགྲོ་སེམས་བསྐྱེད། དེ་ནས་སེམས་བསྐྱེད་དུ་ཅི་ཡོང་ཅན་དེ་ན་ང་དང་རྫི་བོ་ལྟ་བུའི་སེམས་བསྐྱེད། གྲུ་པ་ལྟ་བུའི་སེམས་བསྐྱེད། རྒྱལ་པོ་ལྟ་བུའི་སེམས་བསྐྱེད། དེ་ང་དང་སྣང་ཁ་ཅིག་ལ་སེམས་བསྐྱེད་པ་དང་སེམས་བསྐྱེད་དུ་ཅི་ཞུ་དགོས། འགྲོ་བ་རིགས་དྲུག་གི་སེམས་ཅན་ཙམ་ཅིག་ཡོད། དེ་ནས་ནམ་མཁའ་གར་ཁྱབ་སེ་ཡོད། འགྲོ་བ་རིགས་དྲུག་གི་སེམས་ཅན་གྱིས་ཁྱབ་སེ་ཡོད། སེམས་ཅན་གྱིས་ཁྱབ་སེ་ཡོད། དེ་སེམས་ཅན་ཚང་མ་ཁེ་རེ་ན་ལས་དང་ཉོན་མོངས་པའི་སྡུག་བསྔལ་གྱིས་ཁྱབ་སེ་ཡོད། དེ་ཚང་མ་ཁེ་རེ་ན་རང་གི་ཕ་མ་མ་ཅོ་མཁན་གཅིག་གཅིག་མ་མེད་མ་ནོག་ད། རང་ཨ་ཕ་མ་མ་ཅོ་མཁན་གཅིག་གཅིག་མེད་མ་ནོག། སེམས་ཅན་ལ་རེ་རེ་ཁེ་རེ་ན་ལན་གྲངས་མང་པོ་ཅོས་ཀ་མ་འོང་མ་ནོག། ད་དེ་ཕ་མ་ཅོ་མཁན་ནི་དེ་དྲིན་ཅན་དེ་སེམས་ཅན་གང་མ་ཁེ་རེ་ན་མིག་མེད་མཁན་ཙོགས་ལ་དེ་ནས་འཁོར་བའི་འཁོར་རིན་པའི་སེམས་པ་དེ་ཚང་མ་ཁེ་རེ་ན་དེ་ནས་འཁོར་བ་ན་ཐར་ཏེ་དེ་ནས་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་ཐོབ་ཅེས་སི་ཕིའ་ང་དེ་དགེ་བ་སྒྲུབ་སེམས་ཙམ་ཟེར་སེམས་བསྐྱེད་རྒྱལ་ལ་ཅོ་བ་ཟེར། དེ་ཚང་མ་ཁེ་རེ་ན་དཔེར་ན་ང་དང་དེ་སེམས་ཅན་ཀུན་ལ་ཙམ་ཙེ་ཁེ་རེ་ན་ང་དང་ཅོ་དགོས་ཤ་དོ་མགོ་ལོག་པོ་ཅོ་བ་ལ་ཕ་ལེ། སྡིག་པ་ཁེ་རེ་ན་མ་ཅོ། དགེ་བ་སྡིག་པ་འཛེམ་དགེ་བ་སྒྲུབ་ཟེར་ར་ནོག། ཨིན་ན་ང་དང་སྡིག་པ་སྒྲུབ་ཅེས་དགེ་བ་ཅོ་མ་ཤེས་པ་ནོག་པ་ལེ། སྐྱོད་པ་འོ་ཟོ་བ་ལག་ལེན་ཕྱིན་ཅི་ལོག་ཏུ་གྱུར་ན་དེ་ནས་མིག་མེད་མཁན་ཙོགས་ལ་འཁོར་བའི་ནང་འཁོར་ར་ལུས་ཟེར་ནོག་པ། འོ་དེ་ཚང་མ་དེ་ནས་སྙིང་རྗེ་སྐྱེ་དགོས་ཤ། དེ་ཚང་མ་ཁེ་རེ་ན་རང་ཕ་མ་ཅོ་མཁན་ནོག། དེ་ཚང་མ་འཁོར་བ་ན་ཐར་ཅེས་སི་ཕིའ་ང་དེ་དགེ་བ་སྒྲུབ་སེམས་བསམ་དགོས་ཤེས། འོ་ཁེ་རེ་ན་རྫི་བོ་ལྟ་བུའི་སེམས་བསྐྱེད་དེ་ཚང་མ་ལེ། ང་དང་རྫི་བོ་ཟེར་ན་ར་རྫི་ཟེར་ན་ར་རིའི་ནོར་ཁེ་ན་ང་དང་ར་རྫི་སྔན་ལ་ཆ་ཆ་མེད་པ། ནོར་ཚང་མ་སྔན་ལ་ཏོག་ཙེ་ང་དང་སྟིང་ལ་ཆ་ཆ་ནོག། སྐྱོད་ད་ལེ། འོ་དོ་རྫི་བོ་ལྟ་བུའི་སེམས་བསྐྱེད་དེ་ནོག། དེ་ནས་རང་དང་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་དུ་ཐོབ་ཅེས་སི་ཕིའ་དགེ་བ་སྒྲུབ་སེམས་བསམ་མེད་ན། དེ་ནས་རྒྱལ་པོ་ལྟ་བུའི་སེམས་བསྐྱེད་དེ་ནོག། ཅི་ལོ་དེ་གྲུ་པ་ལྟ་བུའི་སེམས་བསྐྱེད་དེ་ནོག། གྲུ་པ་ཟེར་ན་ང་དང་བས་ཧྲུལ་མཁན། ཡ་ཀིས་ཏི་ཧྲུལ་མཁན། ཇ་ཧྲུལ་མཁན་དོ་ས་གྲུ་པ་ཟེར་ར་པ། སྐྱོད་པ་བས་ཟེར་ན་ང་དང་ཌ་རའི་ཝར་ན་མི་ན་ཚང་མ་མཉམ་པོ་ལེབ་ཅ་ནོག་པ། འོ་དེ་ཕིའ་དོ་ཁེ་ན་གྲུ་པ་ལྟ་བུའི་སེམས་བསྐྱེད་དེ་ནོག། རང་ན་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་ཐོབ་ཅེས་སི་ཕིའ་སེམས་བསྐྱེད་ཅོས་ན། ད་རྒྱལ་པོ་ལྟ་བུའི་སེམས་བསྐྱེད་རང་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་ཐོབ་དགོས་ཤ་ལ་དེའི་སྟིང་ན་ང་སེམས་ཅན་ནི་དོན་ཅོས་བསམ་མཁན་ནི་སེམས་བསྐྱེད་པ་ཁེ་ན་རྒྱལ་པོ་ལྟ་བུའི་སེམས་བསྐྱེད། དང་པོ་ད་ཁོ་རྒྱལ་པོ་དོ་དགོས། རྒྱལ་པོ་དོ་དེ་ན་མི་མང་སི་ཝང་ཛོ་ཏེ་ཧྲུལ་ཅ་ནོག་མ། འོ་དོ་ཙོགས་པ། དེ་ནས་སེམས་བསྐྱེད་ཐ་མ་བོ་དེ་ནས་རྒྱལ་པོ་ལྟ་བུའི་སེམས་བསྐྱེད་ཅོ་ནོག། དེ་ཚོ་སང་འོ་དོ་ཁེ་རེ་ན་ང་དང་སེམས་བསྐྱེད་རྒྱལ་ལ་ཅོ་དགོས་ཤེས། ད་དག་ས་སྟིང་ནས་ཞུས་ན་དག་ས་དེ་ཆ་གསུམ་པོ་ཕངས་སེ་ང་དང་ཁོ་ཅོ་ས་ན་མ་ཎི་ཆོ་ག་གསུང་ཅ་ནོག། མ་ཎི་ཆོ་ག་ལ་དེ་ནས་མ་ཎི་བསག་སེ་ག་ལེབ་ས་ན་དེ་ནས་ཡང་ང་དང་ཡང་སྟིང་ནས་ཁུ་ལེ་ཁུ་ལེ་ཞུ་ཆ་ཟེར་ན།